Округись студенттэз мыччалісӧ ассиныс таланттэзнысӧ ӧтмӧдӧрсянь. Кыдз чулаліс тавося «Студенческая весна»? Долишели, нолишели, пачкыт гажа улица. «Студенческая весна» нима фестиваль Кудымкарын помасис, но педагогическӧй колледжись «Нереальные пацаны» нима коллектив ассис творческӧй вояж эз помав. Ны одзын эшӧ Перемын гала-концерт. Так как готовились не один месяц к этому. Ну и, конечно, ждем нечто нового, как бы больше эмоций, драйва, всем это же. Ну и, конечно же, хотя бы приз. Эта год вылын видзӧтны Кудымкарын концерт локтіс нельки Перемись жюри. Челядь одзын сулалӧ сьӧкыт задача: мыччавны жюрилӧ медъюгыт номеррез да шедны сійӧн гала-концерт вылӧ. У нас всего более 30 учебных заведений, а когда-то мы насчитывали 50 образовательных учреждений. Вот из 10 территорий Пермского края представлены концертные программы и отдельные номера. Медодз жюри донтӧ челядьлісь артистизм да номерлісь постановка. Сьывны да йӧктыны, конечно жӧ, колӧ кужны, но быдӧс зависитӧ и сысянь, кыдз номерыс пондас видзӧтчыны комплексын. Ыджыт роль постановкаын сетсьӧ и аслыс актёрыслӧ. На сцене был таким интересным, живым человеком, как в жизни. Чтобы он не изображал там какие-то памятники или что-то, а был нормальным, сегодняшним, современным, адекватным человеком. Все. Талун сцена вылын ашыння поваррез, электриккез да велӧтіссез, но быдӧннысӧ нійӧ йитӧ ӧтік: творчество дынӧ бытшӧм отношеннё. А «Нереальные пацаны» нима коллективись челядь лӧсьӧтчӧны дзир гала-концерт вылын победа дынӧ. Эд Кудымкарын нія босьтлісӧ гран-присӧ кыкись ни. Сійӧн ӧтлаын мӧдік творческӧй группаэзкӧт нія репетируйтӧны ассиныс номеррез да надейтчӧны удача вылӧ. Дмитрий Буланов, Алексей Никулин, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».